Va ora in onda Casa Stipancich. E cosa xe sta roba? Ah, xe vero, xe el primo del mese. Ma no, Ciano, no xe che xe el primo del mese e alora... E cosa no? Xe el 1° de dicembre ogi, eh. Ma sì, go capì, ma no xe che semo qua per quel. E per cosa alora, scusa? Bon, bon, lasemo star, va. Buono allora. Brian, come c'è? Ah, ben che mai proprio, ho capito. E insomma. Nonno! Dimmi, piccolo, cosa c'è? Dov'è la nonna? Di là, in cusina, credo. Solito, Brian. Oh, eccoci. Eccola qua la nonna che è arrivata. Eh sì, qua sono. Perché? Ma niente, perché Brian qua mi stava domandando dove che eri. Di là ero, dove poi? No, beh, è normale, è chiaro. Ah, Ciano. Dimmi. Cosa, hai aggiustato tu la spina? Ma quale spina, scusa? Ma la spina della scafa in cusina. Ah, quella spina. Sì, quella. No, non l'ho aggiustata io, ma ho chiamato un mulo. Ah, un mulo? Ma sì. Cosa, un idraulico? Ma sì, un mulo che viene sempre in bar là di Walter. Ah, ma che bravo però, ha fatto tutto pulito proprio. Ma cosa, è vegnuto con la ditta? Ma no, cosa, è vegnuto così, fuori via. Ah, bene però, che bravo che è stato. Beh, sì, lui in gamba, cosa vuoi? Si vede che ha zampa per queste cose. Beh, ma si ha fatto pagare sazio? Ma no, beh, neanche 'sai. Ah, no? Ma no, vara, un bianco e un nero. Ah, buono, buono, meglio così allora. Sì, sì, beh, ma scolta. Dimmi. Ma cosa eri dietro a fare in cusina? Ma, vara, ero dietro a prontare la cena. Ah, è da 4 ore che sei serrata là dentro per prontare la cena? Ma no, è che facevo anche altro. Ah, anche altro? Tipo? Beh, Ciano, siamo in dicembre ormai. Sì, ho capito, ma e allora? Cosa vuol dire? Beh, tutte le feste adesso. Sì, sì, buono, adesso sarà San Nicolò. Eh sì, a proposito, Brian, hai scritto la letterina a San Nicolò? Vara che ha scritto un romanzo, non una letterina. Va bene, cosa vuoi? È così. Però in sti giorni potessimo anche andare a fare un giretto in fiera di San Nicolò che c'è in Viale, no? Ah, sì, sì, beh, andate. Andremo, sì. Beh, ma insomma, cosa avevi tanto di fare in cusina allora? Beh, preparavo la lista per i regali. Addirittura la lista per i regali? Sì, beh. E quanti regali vuoi sto anno, scusa? Ma no, i regali di fare, di andare a ciore. Ah, quelli. Eh, sì. Buono, buono. Doverò andare in città a ciore, no? Sì, sì, beh, chiaro. Ah, sì, e dopo stavo anche prontando la cena della vigilia. La cena della vigilia? Eh, sì. Ma adesso? Sì. Ma, beh, scusa, cosa, non ti pare un poco presto? Ma sì, però siamo sotto Nadale ormai. Sotto Nadale? Sì. Ascolta, ma cioè, è il 1° dicembre, eh. Sì, sì, ma intanto sceglio cosa che ho di fare. Ah, sì? Tipo cosa? Beh, vara, come antipasto farò sicuro i sardoni in sapore che gli piace tanto a Marino. Beh, buoni, non solo a Marino comunque. E dopo pensavo che potessi fare anche un pochi di pidocchi, ah, sì, alla scottadito. Marisa. Dimmi. Scusa un attimo, vieni di là un salto? Sì, Ciano, arrivo subito. Eccoci, dime. Scusime tanto, sa, ma i pedoci savemo, no? Se disi pidocchi, sì, no? Giusto, beh, che gavemo dito tante volte. Sì, sì, beh, infati. Bon, e alora cosa xe? No, xe che, come te ga dito che te li fa? Alla...? Ah, beh, Ciano, a la scotadeo. Ah, a la scotadeo iera. Beh, sì, cosa te pensavi? No, no, no pensavo proprio. Bon, ma alora che problemi xe? Che te ga dito in lingua. Ma sì, ah. No, no capivo. Beh, Ciano, scotadeo no se pol dir se se parla in lingua. No, no, beh, ma no xe. Alora, te spiego, scotadeo xe in veneto, sì, e in triestin vol dir scotadedo, ma gavemo de parlar per talian col picio. Sì, beh. E alora gavemo de dir scottadito. Scottadito. Sì, giusto. Bon, cioè, deso in triestin no se pol parlar, ma gnanca na parola in veneto deso. Ma no, Ciano, xe de parlar in lingua. Sì, sì, bon, ti te ga fato scole, te sa come se disi. Ma sì, bon, dai, tornemo de là. Sì, sì. Eccoci allora, Brian. Sì, insomma, eccoci. Scusa, sai, cosa stavamo dicendo? Beh, dicevimo che farò i sardoni in sapore e dopo anche i pidocchi. Ah, sì, i pidocchi alla scottadito. Scottadito, scottadito. Ecco, bravo. Questo come antipasto. Sì. E dopo cosa? Beh, dopo per primo sicuro farò i risi coi caperocchioli. Buoni. Ma per secondo invece non so ancora, sa? Orca, e adesso come faremo? Non so, vara, se far tipo un branchino. Branchino? Sì, un branchino al cartocchio. Al cartocchio. O se no un qualche cosa di appanato, non so. Dura adesso, eh. Vara, non so proprio, doverò vedere. Ah, beh, ma c'è ancora tempo fino a Nadale, no? Sì, sì, beh, ma se trovo qualche buona buttata a buon prezzo, posso già ciore e congelare, no? Ah, beh, certo, bisognerà pur sparagnare di qualche parte. E cosa, za finì? Eh sì, ah, Ciano, cosa mai? Beh, ma deso, fin a fine de l'ano, gnente? Ben, bon, faremo i auguri. Ah, bon, che no se pol farli za deso? Beh, al limite se anche podeva. Ah, sì? Ma mi no capiso.